Au bahasa Inggris kaina ake? Satu. One. Mada, Ama, mada. Utuh. Hei, pamalu bau de. Mada la, Ama. Ampo ja tambo wa'u si. Au, nefa mana? Tiga. Simak. Simak. Au bahasa Inggris kaina ake? Satu. Satu de. One. Tuh, tidak maka ba timba na lah kau ada ke betimbaru lah. Hei. Oi, Pak. Oh, Pak. Maaf, maaf. Ndaiku ma ke, mai sekolah, Ama barkai. Ya, Pak.